Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадана Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Төрскнә Героймудын өдрт нерәдсн цецгүд өрглһнә керг-үүлдврт орлцв. Эн байрт таңһчин йосна зөв харлһна органмудын элчнр бас орлцв. Байриг үкҗ, Хальмгин Толһач байрин керг-үүлдврт орлцсн Әрәсән Герой Баатр Александрович Гиндеевиг йөрәв. Дәкәд болхла, эн үүлдврт «Большая перемена» төсвин болн «Юнармия» җисәнә гешүд орлцв. Хальмг һазр оньдин эврә баатрмударн нер туурҗ йовсмн гиҗ региона толһач темдглв. Алдр Төрскән харсгч дәәнд 4000 шаху хальмгуд орден болн медальмудар ачлгдсн билә. Керг-үүлдврин орлцачнр әмнәсн хаһцсн баатрмудын санлиг нег агчмд тагчг зогсч тевчв. Хальмгт тавн әмтн бәәдг һазрт 70 гермүд газ түгәдг сурулҗнла негдүлгдв гиҗ Элст «Газпром газораспределение» зәңглҗәнә. Эн өдр таңһчин әмтнәс 500 үлү ахр кемд газ сурулх эрлһс орҗ ирв. Зурад таңһчин әмтнәс 55 әмтн бәәдг һазрар 1000 шаху эрлһс бәәнә. Цуг көдлмш сән чинртәһәр цаглань күцәгдхмн. Шин газ эдлх абонентнр бәәцт газ әәмшг уга олзлх техническ инструктаж авна гиҗ «Газпром газораспределение Элиста» организацин директор Эдуард Байрхаев келв. Элстин 4-гч тойгта школын өөр бәәх стадиона ясврин көдлмш төгсҗ йовна. Элст балһсна администрацин ахлач Дмитрий Трапезников тосхлт давҗах һазрт одв. Өдгә цагт спортын площадкд, футболын болн баскетболын площадкст сүл көдлмш кегдҗәнә. Удл уга спортын площадкин өөр хату девскр кеҗәх көдлмш төгсхмн. Трапезников күцәҗәх көдлмш бүрткснә хөөн дуту-дундынь заав. Энүнә даалһврар утдан һәрәддг площадкин, ноһан урһмл суулһх, немр кеерүллһнә көдлмш кех зура белдх болҗ һарв. Онц оньг бичкдүдин әәмшг уга бәәдлд тусхахин төлә спортын инвентарь углсн цагла немр батлһна көдлмш күцәх неквр толһач бас тәвв. Одахн Элстин олн янзта гимназьд психологическ туслмҗин өрә байрин кемд секгдв. Эн керг-үүлдврт гимназин багшнр, министерствин, ведомствин болн таңһчин сурһулин учрежденьсин элчнр орлцв. Шин секгдсн психологическ туслмҗин өрә ямаран күцл күцәҗәхин болн багш энд кедү цаг давулх зөвтәһин тускар мана зәңгч келҗәнә. Психологическ туслмҗин өрә цуг Әрәсән, Хальмг Таңһчин эрүл-мендин хаалһ, таңһчин коммерческ биш организацмуд дунд давдг марһана төсвәр күцәгдв. Эн таңһчин олна сурһулин учрежденьсин багшнрт белглсн һурвн психологическ туслмҗин өрән негнь болҗана. Көдлмшин йовудт эн цага багшнр седкләрн муурч, көдлмшән сән кевәр күцәхд ик харшла харһна. Өдгә цагт багшин көдлмш һанцхн кичәлмүд биш, кесг харһлтас, керг-үүлдврмүдәс, семинармудас тогтна. Эн учрар иим психологическ туслмҗ күргдг өрәс йир кергтә. Энд хамдан көдлҗәх әмтнлә харһҗ, кесг ухан-седвәрән җирһлд тохрулх арһ бәәнә. Эн байрин керг-үүлдврин йовудт олн янзта гимназин эсвин багш Наталья Сидоренкод Әрәсән Федерацин эрдм-сурһулин болн сурһмҗин күндтә көдләч гидг темдг бәрүлҗ өггдв. Психологическ туслмҗин өрә өргн, сарул, энд амрчах күүнд цуг таал бәәнә. Тер дунд көгҗмин терапия, спортын тренажер, массаж кедг сандл, шишлң урн үг болн сән аһарта шам. Өрән нерн деерәс би цуг мана багшнриг, цуг мана сурһульчнриг әрүн седкләсн йөрәҗәнәв. Юңгад гихлә эн йир сән йовдл, эн йир килмҗтә, эн йир байрта. Юңгад гихлә дәкәд тер мана эн өрәд иим үг бичәтә: бийән батрулсн күн кишгтә. Кишг буйн заарсн улс эн мана иргч улст үлгүр болх гиҗ би тиигҗ санҗанав. Балһсна школмудт бас тиигәд дала өрә секгдхлә йир сән юмн гиҗ бас тоолҗанав. Эн мана көдлмшт, мана иргчд, мана эн кеҗәх көдлмшт, юңгад гихлә эн көдлҗәх гер, эн мана хойрдгч гер гиҗ тоолҗанав. Энд батрулҗ, цугцан батрулх, дәкәд чееҗән сергәх йир кергтә гиҗ би санҗанав. Өдгә цагт Элстин олн янзта гимназь сән гисн сурһулин учрежденьсин тоод йовна. Энд 200 һару багшнр көдлнә. Ик ханлт багшнрин нерн деерәс гимназин директор Клим Насунов өргв. Гимназин багшнрин медрләр, дамшлтар җил болһн кесг школын чиләсн көвүд күүкд таңһчин болн талын һазрин сурһулин заведеньст орна. Дәкәд болхла гимназь 2023-гч җилд капитальн ясвр кех школмудын тоод орв. Ода психологическ туслмҗин өрә секгдсн хөөн бидн энд амрч, уха-седкләрн тогтнҗ, шин чидл авч, көдлмшән сәәнәр кеҗ чадҗанавидн гиҗ багшнр тоолҗана. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.